Nonata, ka gaani ko honɗun woni e nder hoore maa? Ɓe nana tokkoy vie privée ji an, mi nani ko naa yewtude. Ay, mi nani mo haala fii, o wowlay fii kanko ko goonga, o faalaa o yallutu fii ɗuma. Ko nonata? Mi ha fii ɗuma, fii boobo, mi nani. Sabu ko nde fii ka ɗon mi ukkata ma. Mi ibbama nden ton haa fii ma deƴƴa mi. Ɓe nana tokko ko vie privée ji an. Ko ɓayni mo dari mo ɓuri on. Ay, man wonande ferme o. Oɗo no mari costaud de, mo sembi ɓuri on. On fota ɗo wa binndere banta. Oɗo no ɓuri on dey. Seke min mi anndaa ko honno mi watta ma. Mi nani non mo wola ɗo wo innugol wonde ma kanko si on waɗaali ɗuma on ko faala on waɗu kon, o yaltinay goonga kan. Ko ɗum non mi faala ɓay mi nani tum. Hara mi waɗa hino fara mi waɗate. Hara mi waɗate. An kala fes ko mi waɗa. Na en miɗo mari programme ko patron mas hande a wala tan ko so waɗa ko de dan. Na ni ma tan ko ɓay. Ɓay mi ono dan. A nani, a wata ma na. Hara wala nan. A nani. Si a wowli, si a wowli, anda ñamtata ɗo aduna. A nani. Boyro no jalɗi de, ɓay tun na ndu wowla innde sindu, so yalɗal gonkan ndu wowlay. Ɗuma on, on waɗa. Ɗum ɗon kiwaaɗo ɓe ɗon tila fanɗuɗo ɗo. Sérieux. Sa yi mi soki bafal ngal en sokitike. Fii en wonu tranquille. Kani ne ɓe to. Golla si. Golla si oɓe. Golla si oɓe. Golla si oɓe. Allô, kitina. Gasi. Koko na kutude jobu tappa. Mi tawete ɗon jooni. Nacci ɓuttinana en fii on wala hakkille, mi annda ko ɗum kalkinanta on ɗum ɗo. Sigi. Ko min inni yo wattu ɗum on, kono na yo kudir ɗum. Wattu, wattu, wattu. Moƴƴi. Golle yoɓa. Golle yoɓa. He, aɗa sottanaa la baafal nga mi heɓa no mi naatira. Ay, min lange golle ga kadi. Ay, ɗo yiɗi waɗugol goɗɗo ko metti. Tawi ko fewndo sokanta baafal ngal. Ay, ɓay ɗon anndi min. Awa sotti tun min. Honno? Sun. E na men soki baafal dey. Nan soki nga baafal o. Na min dey, ɓay min ooti anndaa no golde ɓaawo ga, ooti anndaa no soki. Moodi a yalti, ka yalta. He, min ooti anndaa no nana. Ooti anndaa dey, ɓay jooni ooti ko woni yiite ɗo kon. Non, non, tigi ɗum. Est-ce que o kan? Ooti anndaa dey jooni. Voilà. Ah. Bébé. Bébé. Allô? Allô? Oui. Ok, ako mi nana mo ɗon. Wala si we jaɓi. Donc, ya son nana ni na be jot les. Ah, allô? Va. Va là-bas. Wa. Kono a san. Viens. Wa. J'ai des sérieux problèmes maintenant là. Viens, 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 viens. Ah, regarde. Moi, j'ai des problèmes dans cette maison. La fille qui est venue ici, Jaka Kore Dojo. Ça, c'est un problème. Min miɗo jiɗi, mi noddi jaaja makko goy. C'est pourquoi j'ai fermé la porte. Yo men yewtu. Yo men yewtu jusqu'à... Jooni non ragge makko so yewta ko ma sukkitoɗa ko nder suudu ka. Miɗo waawi goɗɗo e lamuɗo. Ɓe nayi nen to woni ko fulɗo, o nayi nayi petti. Va dans la chambre, il faut que tu parles avec la fille là. A faami ko mi maalande ko? Mi faami ko. Allez, vas-y, vas-y. Yahu, yahu, fais vite. Alhamdulillahi, ko ɗon. Wala fuɗo seeɗa, nani, kadi. Kono non jooni, fii baaba ɓiɗɗo ma yiɗa yewtude. Ko ɗe yewtude. Kene. A wattana wonande kon ko heewtinma? Ii, seeɗa fii ɗum ɗo, mi anndaa ko nani mi to. Ni ɗan mo illa mo wolande, depuis que hene ko yimɓe ko pitali, ɗan ni mi jukkiima haa mi ronki, ɗan ni mi sabo mi sabo. Wolana. Addio. Yaa Allah, yaa Allah. Yaa Allah, mi yalaa. Sike on ɗo, mi faalaaka haalde dow fii makko. O min o mettitinay tek. Mi yiɗaa mo yiide e yeeso. Jooni e lala, jooni na ere moytere ma gorko ɓe nanngana. Haa debbo, enen ɗiɗo en wowtiri. Ñande annduɗaa ko moodi ma, jombuɗo ma dewgal sunna e farilla, an woni baaba ɓiɗɗo an, ko ɗe ñande hoolotoɗaa. Kajjatu. Naa jannde. Hiɗa anndi ko waddi lan ɗoo hannde? Addi lan e ɗee galle, sinaa ɗum hara mi décidi, mi keppitotaako waɗude. Ko sabu maa. Fii on non, no wonaa woniri wo. Enen ɗiɗo, ko en ɓiiɓe gooto. Ko a miñiraawo am, mi haykataa. A faami? Ko ɗum waɗi, si mi immii, mi ari ɗoo. Fii ndartugol. Parce que hilan anndi honno mi acciri maa ka kaawu on. Si ɗa ñaamude, mi annda. Si ɗa ɓornaade, mi annda. Hay e fus. Hilan anndi conci ɗen ɗoo kon haa mi accu maa ɗoo, min mi yeehi. Ɗum waɗi si mi ƴetti ɗi conci, mi addanoye. Ɓornoɗaa ɗi ɗoo kene. En plus kadi, si mi immike ɗoo jooni, yaade ngan ka travaux ɗaa. Mi waɗa ɗoo retrait 2 millions. Mi jonna maa ɗin ɗon. A faami? Maraa ɗi. Hilan anndu maa non. Ɗan anndi si goɗɗo haalni maa nantaagoy. Ƴettaa ɗi, maraa. Hara si a weelaama, a sortiray ɗon 10000, 20000, 10000, 20000. Si a yi'ii goɗɗum ka faalɗaa soodde, a ƴettay ɗon soodaa hara a sunaaki. A faami ko mi maalande kon? Ɗa anndi si kaaw an yi'i ɓe jattay ɗi ka? Hii? A faami ko mi won maa yewtude kon? Jaabo lan goy. Mi nanii jaaja ko aranaa kon fof. Bii jaaja mi lanndo ma. Jeeygu few no yennanɗaa kaawu. Hunnduko man on yewtino ton. Ɗa anndi de ɓay nini a ɓuri lan darnde kala ko mi woolan ma yawre ma de ƴetti ka. Ko kaaw innu ma la yenni ɓe. Ɓe jaaji. Min de kaaw inni la ɓe yenni ɓe. Mi yennay ɓe. Parce que ko kamɓe woni ukkaade e vie privée jan, kamɓe woni ukkaade e programme jan ɗi. Si ɓe mefiike jooni, ɓe woɗɗitike lan ko mi woɗɗitii ɓe kon. No mi woɗɗitori ɓe non, si ɓe woɗɗitorike lan, no mi yennata. Parce que min fottata ka travaux ɗaa mi tawndo ka ko mi yenna ɓe kan. Hii? Holno kaaw noddanta lan ɗo ɓe ukko e vie privée jan, hiɗa anndi honno mi yaltiri ɗo. Ko kamɓe waɗi ami yenni ɓe min na fottu am. Na fottan hannde, na fottan janngo. Iyo. Jaaja, mais an tigi ɗantani hoore ma. Jooɗo foto miijitoɗaa. Neene men wuura, mbaam men wuura. Miɗo anndi. Ko kaaw sutude. Miɗo anndi ɓe ka ɗayɗo haa jooni. An a sutaaki min ko mi sutii kon. Hilan anndi haa jooni hakkille maa ɗen ko hakkille boobo joytiɗaa. Si ɗa sutinoo ko mi sutii kon, a haalataano ɗi haalaaji kon ɗa haalde. Parce que ɓe ƴuriniima. Kaaw nanni naatugol e noppi maa, ɓe hiiliima haa ɓe pompiima an kadi jooni. Jooni, ko mi wonɗaa wattude gaño, min neene gooto maa. Min jaaja le danda wattugol no gaño. Awa selu ɗin haalaaji. Ko mi woolan maa ko jentito lan moƴƴa, min ko mi on maa woolande ko seeɗa haala fii kaaw maa fii ko wonaa ɗum ɗo. A nani? Jaaja mi nani. Mais min jaaja, kala kokkuɗaa lan, hiɗa anndi an tigi e hoore maa, naa ko moodi maa wonɗaa. Haray min Kajjatu mi faalaaka ɗin ɗoo conci ɗin. Min jaaja, kala kokkuɗaa lan, ɓayde anndi naa ko moodi maa wonɗaa. Haray min Kajjatu mi faalaaka. Ndala a faalaaka. Faalaaka fes. Mi ƴetta ɗi conci mi addana ma inna a faalaaka. Kaaw no waɗande lan. Haali ko wiɗonaa kon kam. Ɗoo. Jooni no ɓe saabi en fof. Viens, tu vas t'installer ici. Mi yaha mi soodoya buutu. Mi faalaaka problème nder gal. Jooni fof, aucun problème ici, parce que lan anndi. Wa a yaltinde ɓe ko maka, chambre makko, naata ɗon, ɗum ko a yetta, waɗa ɗum, mi anda ici. Mi yaltinay mo. Mi yaltinay mo, mais c'est pas le moment d'abord. C'est pas le moment. Ko yen han ko piiji ɗin fof, min ma mi yaltinay ɓe, mi ƴetta ma, mi naada ka suudu ka an.